သီ 20, 30 ဟဲမၤသကိးတၢ်ဒီးယၤ, ပမၤဒ် ပမၤဟီၣ်လီၤယဲဟီၣ်န့ၣ် ပရ့တံၤရ့တကိး, နဘၣ်ရ့တံၤရ့တကိးဝဲဘၣ်. ဒ်သိးဆံးကပံာ် နရ့ဒီးမဲာ်နယံာ်အအိၣ်ဒိၣ်လီၤဒီး ပှၤဝဲဘၣ်လိာ်တၢ် ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဒီး နဘၣ်မၤသကိးတၢ်လီၤမး. ဒီးပှၤတနီၤကွၢ်နၤတမုာ်ဘၣ်ဘၣ်, ပှၤဝဲန့ၣ်ဘျီကွၢ်ယၤတမုာ်ဘၣ်ဘၣ်, တဲဝဲဒၣ် ပှၤဝဲန့ၣ် တဘၣ်မၤလၢအဖံတဂ့ၤ, တၢၣ်ပီၣ်ဒီးမဲာ်နယံာ်ဘျီ. တဲဘျီဒီး တနံၤန့ၣ် ပံးဃာ်ယတၢ်မၤ, ပံးဃာ်ယတၢ်မၤ အန့ၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲဒီး ပံးဃာ်ယတၢ်မၤဘျီ ယတန့ၢ်ဘၣ်လၢၤတၢ်ဘၣ်. ယလဲၤထီၣ်သုဖျ့ပနါတဘၣ်, ယလဲၤထီၣ်ဘၣ်တရံးလီၤမး, ဘၣ်တရံးဒၣ် လဲၤထီၣ်သုဖျ့ပနါအီၤ. လီၢ်ခံတဘျီ အဝဲသ့ၣ်မၤဝဲဒၣ်, လီၢ်ခံတနံၤလီၤ အတၢ်ဝဲတသ့ဘၣ်. တၢ်ဝဲဒၣ် ပမၤတၢ်ယံာ်ယံာ် ထီထီတမီၢ်န့ၣ် ဘျီယလဲၤတရံးသုတမါဝၤ. တမါဝၤန့ၣ် ဒုတိယမၤတဲာ်နီၤ, တမါဒုတိယမၤတဲာ်. ယလဲၤသုတမါဝၤဒီး ယမၤသကိးတၢ်လၢတမါဝၤဒီး အဝဲသ့ၣ်ဘျီ မၤလၢသ့ၣ်ထူၣ်ယဲ. မၤလၢသ့ၣ်ထူၣ်ယဲဒီး မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်မၤဒ်သိးသိးလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်အခိၣ်နၢ်ဟီတဒ်သိး လၢမၠိၣ်န့ၣ်, မၠိၣ်န့ၣ် တၢ်ဝဲန့ၣ် အမူဒါအိၣ်လီၤကဘၣ်. ဘျီဒီးတဲဒၣ်ဘျီဒီး ယလီၤယလဲၤမၤလၢတမါဝၤ. တမါဝၤမ့ၢ်ဟီန့ၣ် အဝဲ လူၤပဲာ်ခွဲးအဂီၢ် မၠိၣ်န့ၣ် တုၤန့ၣ် လူၤပဲာ်ခွဲးခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ, တမါဝၤန့ၣ်. တဂၤတဂၤအမၠိၣ်န့ၣ် တၢ်ဝဲန့ၣ် ဘျီဒီး ပဃ့သံကွံာ်လီၤဒီး ပဃ့သံကွံာ်လီၤ. အိၣ်ခံခါခံခါလီၤဒီး အဝဲတဖုမၤလၢသ့ၣ်ထူၣ်ယဲ, အဝဲသ့ၣ်ဘျီ တစံးနၤလိာ်သးဒီး ပဝဲကၤဂၤဘၣ်, တၢ်ကဲထီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲ. ပမ့ၢ်တၢ်ပှၤကညီဒ်သိးသိးလီၤ. ပမ့ၢ်ပှၤကညီဒ်သိးဒီး ယတဲအီၤ, ဒီးတၢ်တခါအံၤဒီး ပတဲဝဲပမၤတနီၤဒီး သုမၤတနီၤဒီးဝံၤ. အဝဲကီၢ်လီၢ်ကီခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. အဝဲဒၣ်ပလီၢ်ကီၢ်လီၢ်ဖဲပတမၤန့ၣ်ဒီး ပကမၤလီၤ. အဝဲလီၢ်ကီၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. ဘျီတမါဝၤမ့ၢ်ဃ့လၢအမၠိၣ်န့ၣ် ဃ့အတန့ၣ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. တမါဝၤ ဘျီပက့ၤဘျီဒီး ပခဲလၢာ်ဒ်ပမၤတန့ၢ်, ပဘၣ်မၤဟ့ၣ်လီၤက့ၤပှၤတနီၤပဒိးန့ၢ် အီၤ. လၢညါခီပမၤသ့ၣ်ပှၤတၢ်မၤန့ၣ်မ့ၢ် ဒ်သိးလၢတနံၤတနံၤတၢ်ဟဲနုာ်, ဒ်သိးလၢ တၢ်ဖံးအီၣ်မၤကျိၤကျဲန့ၣ်, ဒီး ခဲအံၤတၢ်အိၣ်သးဖီခိၣ်ဒုးဆီတလဲဝဲနီၤ. ခဲတၢ်အိၣ်သးဖီခိၣ်ဒုးတဒ်သိးလၢၤဘၣ်. ခဲအံၤဒ်တၢ်တဒ်သိးခဲဘျီန့ၣ် တၢ်ဖဲဒၣ်ပတဲတၢ်တၢ်န့ၣ် တၢ်မၤသး ခီပနံၣ်ဟဲပၢၢ်ထီၣ်. ခီပနံၣ်ဟဲပၢၢ်ထီၣ်လီၤန့ၣ် ကဲထီၣ်ဖဲလဲၣ်, ကူၣ်စဲၣ်ပှဲၤစါဟဲပၢၢ်ထီၣ်. တဲဒိလီၤဒီး ပှၤခိၣ်ပှၤနၢ်လၢရ့ဝဲကဒီးဘျီဒီး ဒ်သိး ပတဲလၢတၢ်န့ၣ်, ပမ့ၢ်တဲဒီး ဘၣ်သးဒ် ဘိၣ်ကၠူသးစူၤယၤမၤန့ၢ်က့ၤခဲလၢာ်ခဲဆ့ဒီး ကဲဒီးခီပနံၣ်လီၤ, မၤခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. ပှၤကဲလီၤဘျီဝဲ ယဲယတမၤလၢၤဘၣ်ခဲလၢာ်ဘျီ. အဝဲသ့ၣ်မၤ ဘျီယတဘျီ ကူၣ်စဲၣ်ပှဲၤစါဒီး ခီပနံၣ်လၢဟဲလၢယိၤကီၢ် ဟဲဖဲလဲၣ်ဖဲလဲၣ်ဘျီန့ၣ်သုဝဲ. ဘျီယတခွါတၢ်န့ၣ် ကျိၣ်အီၤမ့ၢ်ဖိခွါတဂၤ ဟဲက့ၤကိးယၤတဲဒၣ်ဝဲ, မ့ၢ်နမၤတၢ်အါနံၤအါလါ, နနၢ်ပၢၢ်လဲၤထုးထီၣ်ယသ့ၣ်တကး, ထုးထီၣ်ဝဲတၢ်လၢအကလးကလးညါ. မ့ၢ်ခီဖီၣ်ကျဲ မနုၤပတၣ်နနၢ်ပၢၢ် ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဝဲအီၤ. ယတဲအီၤ, နမၤတၢ်ဃီ နမၤသ့နမၤယံာ်ဒီးနနၢ်ပၢၢ်လီၤ. ယဲဒၣ်ယတဘၣ်ဘျီ ထံၣ်ယၤလၢပအိၣ်တၢ်ယိာ်တဲယၤ. ယတဲအီၤဒီး ယသးလၢပာ်စီဆှံသးလၢယအိၣ်ဘှံးလၢသ့ၣ်ပှၢ် တက့ၢ်လၢ ယကတိၤတလိၣ်လၢကတိၤတၢ်အါဘၣ်တလီၢ်. ယတမ့ၢ်လၢကစၢ်ယွၤအိၣ်ဖှိၣ်အခါဒီး ယလဲၤလၢတၢ်န့ၣ်, ယလဲၤ လၢ မၤသ့ၣ်ကၠိတဘျီဒီး ပဒိၣ် မ့ၢ်ယုၢ်စီၤရ့ၣ်ဆၣ်ဃီန့ၣ် အဝဲနာ်န့ၢ်ကယၤ. တမ့ၢ်လၢယသ့ယဘၣ်, ပှၤသ့ပှၤဘၣ်အါဆံးတၢ်, အဝဲနာ်န့ၢ်ယၤ အဃိမၤတၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး စံးစံးဆၢဆၢ. မ့ၢ်တနၢ်ပၢၢ်သ့နာ်က့ လံာ်ဒိၣ်လံာ်ဆီ, မၤတၢ်ဃီနၢ်ပၢၢ်တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့. ဘျီယလဲၤလီၤဘျီဒီး ပလဲၤဒိးလီၤကဆီဒု 20, ပကလဲၤလၢမၤသ့ၣ်သ့ၣ်မၤက့ၤ ကဆီဒု 20 ပတီၢ် လီၤ. ထံဒီးကလံၤမုၢ်လီၤဒီး ဟးထီၣ်တသ့ဒံးဘၣ်. ဘျီဒီးပှၤကဘီခိၣ်ဒီးတဲဒၣ် ဘၣ်လဲၤလၢ ဒိးလၢ တလီၤတဘၣ်ဒိးလၢကဆီကဘီတဘ့ၣ်ဃီ, ကလံၤမုၢ်ဟဲကဆီကလီၤဘျဲၣ်ဂ့ၤလီၤ. ဘျီပခွဲးလိာ်သးခံဖုယဲဟီ ယဘၣ်လဲၤဆှၢပှၤဂၤ 30 ဘျဲၣ်, ပှၤဂၤ 30 ဘျဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဒ် ဘျီဒ်လဲၣ်. ယလဲၤဆှၢဘျီဒီး ပကလဲၤလူၤက့ၤ ပှၤလဲၤတီၢ်ကဆီဘျီ ယဘၣ်လဲၤဆှၢဒါ. ယတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ ယသ့ၣ်ညါခဲလၢာ်, ယဘၣ် လဲၤဆှၢလီၤကဆီ. ဘျီပှၤလဲၤဖုလၢတမ့ၢ်လၢကသ့ၣ်ညါတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဒီး အိၣ်သီတၢ်ဆၢသ့ၣ်ညါဝဲ. ဘျီယလဲၤဘျီဒီး ပလဲၤတုၤဝံၤဘျီဒီး ပကဘီနီၢ်ကၠး ပလဲၤတုၤ ပာ်တီၢ်လၢအဝ့ၢ်တကူၣ်ဂီၤခီ နၣ်ရံၣ် 10, ပလဲၤတုၤလၢ ဘျံးဟါခီနၣ်ရံၣ် 10. လဲၤဒီနံၤဒီနၤလီၤနီၤ. ဒီး ယတဲအီၤဒ် ပလဲၤစံၣ်လီၤကဘီလၢဘျံးဖဲန့ၣ်ဘျီဒီး ပကဒိးထီၣ်မီၢ်တီၢ်လၢ သ့ၣ်ထူၣ်ယဲၢ်ငါပာ်န့ၣ်ဘၣ်, ပကလဲၤသ့မၤသ့ၣ်ကၠိဒီး, ဘျီဒီးပှၤခိၣ်ပှၤနၢ်ခံဂၤ မ့ၢ်ဒီး လၢသ့ၣ်ပၣ်တံၣ်အူကထါတဂၤဒီး ပံၣ်သူၣ်ကီၢ်သ့ၣ်တဂၤ ဖီၣ်ဝဲပကဘီန့ၣ်. ဖီၣ်ဝဲပကဘီဒီး ကက့ၤဝဲခဲမ့ၢ်စ့ၢ် သ့ၣ်ဘိးပျ့လီၤ. ဖီၣ်ဃာ်ဝဲပကဘီ န့ၣ် ဘျီဒီး ပှၤသရၣ် ပှၤလဲၤပိာ်ယခံဒီးန့ၣ် အါဂီၢ်ဂီၢ်. ဒီးယတဲအီၤလဲၤတဲ, သုဝဲ သုလဲၤလံာ်ဝ့ၢ်, သုသ့ပယီၤကျိာ်, တရူးကျိာ်, ကီၤလါကျိာ်, လဲၤတဲ ပှၤခိၣ်ပှၤနၢ်ဒ်ဒီး ပကဘၣ်လဲၤလီၤခဲ ပတၢ်ယ့တံၢ်. တဂၤလဲၤတဲဝဲတဘူးဘၣ်. ပှၤသ့ပှၤဘၣ်ကိးဂၤဒဲး လဲၤလဲၤဝဲကိးဂၤဒဲး. ယဲခီန့ၣ် ယမ့ၢ်ကတိၤပယီၤကျိာ်န့ၣ် မပီကလာ ပီကလာ ယါန့ၣ်. ဒီးဘျီဒီးပှၤနီၢ်ကဘီတဲဒၣ်, ဖါတံၢ်ဒီး ပတဲတဘူးဘၣ်ဒီး လဲၤတဲလၢနၤဒီး, အ့ဒီးပတဲဘၣ်ဝဲ, ပတဲပယီၤကျိာ်မးတဘၣ်က့ၤဆိဒီး, ယကိးသးသ့ၣ် ဥက္ကဋ္ဌ ခံဂၤန့ၣ်. ယတဲ ဥက္ကဋ္ဌတို့ ဒီး, အခု ကျွန်တော်တို့ လာတာ မင်းကြီးဦးလေ ဦးကြီးဦးလေမြင့်က လွှတ်လိုက်တာ ဒီး, မၤသ့ၣ်သ့ၣ်မၤက့ၤ အောင်မြင်ရေး ကယဲၢ်ဒီးတၢ်အိၣ်ဆံးဒီး. ဘျီဥက္ကဋ္ဌ ခံဂၤကနၣ်ကဒါ, ဖါတံၢ် သွားတော့ ဒီး, မနက်ပဲ ဖြစ်တဲ့နည်းနဲ့ ကျွန်တော် သွားပါမယ် ဒီး, ပြပါမယ် ဒီး. န့ၣ်ဘျီဒီး ပဒိၣ်ဒီးကဘီဖး ပလဲၤနီၢ်ကၠးခံနၤဒီး ပလိၤဂ့ၤကဆီတကလုာ်လၢၤ. တၢ် ကစၢ်ယွၤအိၣ်ဖိဝဲန့ၣ်, ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်အိၣ်တပူၤ တၢ်ဝဲန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်ညီဘၣ်. ကစၢ်ယွၤအိၣ်ဖိယၤ, ယတိၢ်လီၤတထံက့ၤတ့ၢ်ဒီးဝံၤလီၤ. ထံက့ၤတ့ၢ်ဒီး ပဒိၣ်ဒီးကနၣ်ဝဲဘၣ်ဒီး, ဖါတံၢ် သွားတော့ ဒီး, မနက်ပဲ ဖြစ်တဲ့နည်းနဲ့ ပြပါမယ် ဒီး. ဒီးဘျီပဒိၣ်ဒီးကဘီဒီး ပလဲၤလီၤပလိၤဂ့ၤကဆီတကလုာ်လၢၤ ပတၢ်နီၢ်ကၠးခံနၤဒီး, လီၤကဆီပျး ပှၤလဲၤပာ်လီၤတဘၣ်လီၤဘၣ်ကဲ ယဘၣ်လဲၤဆှၢဂၤတဘျီဒီး ထံတၢ်ဒီး, တဟီဒ်န့ၣ်, တဟီဒ်န့ၣ် တၢ်လၢပှၤနာ်န့ၣ်, ယမ့ၢ်တၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဒီး တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်နာ်န့ၢ်ယၤ. ယမၤလၢတၢ်ဖံးတၢ်မၤဒီး, ယမၤလၢထံဂ့ၢ်ကီၢ်ဒီး ပတဲထံဂ့ၢ်ကီၢ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤဘျီဒီး, ယလဲၤပာ်စီဆှံယၤတဂီၤဘၣ်တဂီၤ, တနွံဘၣ်တနွံ, တလါဘၣ်လါ, တနံၣ်ဘၣ်, 19 နံၣ်, 17 နံၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤလီၣ်ဖျါထီၣ်အသး. ကစၢ်ယွၤလီၤ ယဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးန့ၣ် ထံၣ်ဝဲသ့ၣ်ညါလီၤ. ပှၤဝဲဒၣ်တပှၢ်တၢၢ်လီၤ. ပှၤဝဲဒၣ်သးစဲလၢ တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါလီၤဒီး, လီၤဘျီတဘျီဒီး ယတဲတၢ်, ယလဲၤထီၣ်ဖဲဂီၤခီ ယမ့ၢ်လဲၤဖှိၣ်ရိဖှိၣ်လၢကၠိဂ့ၤ, ယလဲၤဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ်ဂ့ၤ, ယမ့ၢ်ယလဲၤအါလီၤ ယဒိးစဲးဘ့လီၤ. ယဒိးထီၣ်စဲးဘ့, ယလဲၤ လၢယဘၣ် ကွၢ်တၢ်လၢယအိၣ်တပၤ, ကစၢ်ကွၢ်တၢ်လၢယအိၣ်တပၤ, ဆှၢအလီၤခီမီ ဆှၢယတၢ်လဲၣ်လီၤ. ဆှၢယလဲၤလဲၤ တုၤတုၤတုၤ ဖျါဒီဘိလီၤ. လဲၤတုၤလၢကၠိကရၢၢ် ပယစံၣ်လီၤန့ၣ် ယစဂၤလဲၤဒုးသ့တြိာ်ဘျီ ဟါမၢ်. ဟါမၢ် ပမ့ၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ်ဝံၤလီၤ, ပဟဲက့ၤပဒိးထီၣ်စဲးဘ့ဒီး ဖျါက့ၤလီၤလၢယမဲာ်ညါ. ဒီးဖျါမဲာ်ညါ ဖျါတုၤတုၤ ဟဲက့ၤဆံၣ်လီၤကျဲကိာ် ဒီးဟါမၢ်. မၤဒ်အိၣ်တဘျုးတလါခံလါညါ, ကစၢ်လီၣ်ဖျါလီၤသး. သရၣ်ဒိၣ်ယီၤ မ့ၢ်တမ့ၢ်ဒ်ကတိၤတၢ်ဒီး တကတိၤဘၣ်. တၢ်ကစၢ်လီၣ်ဖျါလီၤသး တကတိၤဘၣ်တၢ်. အဝဲလီၤလီၤတၢ်ဒီး တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီလီၤမ့ၢ်ဝဲဒီး, အဝဲန့ၣ်ဒ်တပှၢ်တၢၢ်လီၤတၢ်ဝဲ. တၢ်လၢ တၢ်မၤတခါတခါနီၤ ဖိဒိၣ်မုၣ် ဘၣ်မၤနီၢ်ကီၢ် ဘၣ်မၤစးထီၣ်လၢ ယဟဲလီၤဒီး ယမၤသ့ၣ်တၢ်မၤကိးမုၢ်နံၤလီၤလၢ စးထီၣ်ဖဲ 57, 58 ဒီး ပတုၤလၢ ပအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါက့ၤလီၤဒီး ဖဲ 1995, 1995 လီၤ. ယအိၣ်ဖဲန့ၣ်, ယအိၣ်ဘှံးက့ၤဖဲန့ၣ်. ဖးယံာ်ယံာ်. ပမၤသ့ၣ်တၢ်ပာ်တီၢ်ဖဲ ခဲဒၣ်တၢ်ဒုးတၢ်ယၤဆိလၢကအိၣ်ဒီး တခဲစးထီၣ် တခဲစ့း တခဲယၤအိၣ် ရိဘၣ်ခိၣ်ပှဲၤ လၢညါခီဒ်ပှၤမၤသ့ၣ်ယဲန့ၣ် အသ့ၣ်လၢပှၤမၤတ့ၢ်ယဲန့ၣ် အါတက့ၢ်လၢပှၤသူၣ်လၢညါခီ တၢ်န့ၣ်နီၤ. လၢခံလၢပျၢၤလံ ဖးယံာ်ဖးထီလံ. ခဲအံၤကစၢ်ပူၤသ့ၣ်ကဲကစၢ်စှၤလီၤလံနီၤ. ခဲအံၤလၢပှၤသူၣ်လီၤခဲအံၤလၢတကဘၣ်ဘၢ ဘၣ်မၢအီၤလၢနဖိတၢၢ်လံ ကၠိခဲအံၤဒ် ပှၤမၤနးစၢၤလီၤန့ၣ် ပိာ်ကျိာ်အခိၣ်ကျီသ့ၣ် ပှၤခွဲးသ့ၣ် ပှၤသူဝဲဒၣ် တဂ့ၤဖိလီၤပှၤ တၢ်တခါစ့ၢ်တခါအံၤ တဂ့ၤကဲဆိဘၣ်, စ့ၢ်တခါအံၤမ့ၢ်စ့ၢ်လၢပှၤကဲဖျါက့ၤနၤ အခီပညီ ပှၤခွဲးသ့ၣ်ဒ် ပှၤမ့ၢ်လၢသ့ၣ်ဖးဒိၣ်ဖးဒိၣ်ဖးဘျီ နခွဲးအဝ့ၢ်ဘျီန့ၣ် တဒါဃ့တဘျီန့ၣ်ဃ့လီၤ. အံၤဘျီဝဲအဝဲအိၣ်ဃ့တဘျီ ဟိဒီးဟိဒီး, တပှၤဝဲတမ့ၢ်သ့ၣ်ဂ့ၤလီၤ, ဝံၤဒီးန့ၣ် ဒီး သ့ၣ်ဧါ အိၣ်မျိုးမျိုးလီၤ, လၢယအိၣ်န့ၣ် လံာ်အိၣ်တခါ သ့ၣ်တီထုးဒီး သ့ၣ်အမံၤအိၣ်စိၤ အမံၤအိၣ်လၢဆံယဲၢ်ဆံ, အပူၤ အဖုမၤဝဲဒၣ်ကဆီတၢ်မၤ အနံၣ်လၢအဖးယံာ်ယံာ်ဝံၤဒီးန့ၣ် လၢခံအိၣ်ဘှံးဘၣ်မၤသကိးတၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လီၤအပူၤ. အဖုမၤဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဒ်သိးလၢပဖိသၣ်ခါဆၢ ပထံၣ်အဖုလဲၤဘါယွၤလဲၤဟဲဒီပြဲကိးဂီၤဒဲး, လဲၤန့ၣ် အဖုမၤသကိးတၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ပူၤဘၣ်နီၤ. အဖုဒိးဘျၢထံတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ်လၢပလဲၣ်ပူၤ. ဒိးဘျၢထံလၢ ပကူတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လီၤ. ပကူဝ့ၢ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်. လၢတၢ်န့ၣ် 1960, ပဖျီသးလၢ 60 လၢာ်, လါယူၤအသီ 20 အဝဲသရၣ်ဖံထၢၣ်ဖျီဘၣ်မး, သရၣ်ဖံထၢၣ်ဖျီ သရၣ်ဒိၣ်လဲထၢၣ်, သရၣ်ဖံထၢၣ် သရၣ်ဒိၣ်လဲထၢၣ် သရၣ်ဒိၣ်ပဒါယၤဃီဒီး တဒိးပာ်စုဒံးဘၣ်. သရၣ်ဒိၣ်ပဒါယၤဃီဒီး ခဲအံၤ တုၤလၢလါဒဝ့ၢ်ဝဲ အဝဲတဒိးပာ်စုဖဲန့ၣ်, ဝဲပတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤလၢတၢ်တ့တၢ်ဖျီ အဝဲသုးကျဲၤခဲလၢာ် သိၣ်လိဝဲလံာ်စီဆှံ သိၣ်လိ ဒိးတ့ဒိးဖျီသိၣ်လိဝဲ ဟ့ၣ်လီၤပှၤလံာ်စီဆှံဆၢ, သုတၢ်ဘိဟဲက့ၤလံာ်စီဆှံဆၢဖဲန့ၣ်လီၤဒီး, ယိၤဘး အဆၢဒိၣ် 22 အဆၢဖိ 21 န့ၣ်လီၤ. ဒီးယမၤထွဲတၢ်တခါဒီး, ဒီးယတဲပှၤကွၢ်သိလၢအဂ့ၢ်ဒီး ယထံၣ်တၢ်သရၣ်ပဒါယၤလီၤ. လၢယမၤ မၤန့ၣ်, ပကူ ကဲထီၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သးပှၢ်သရၣ် ကဲထီၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ကမံးတံာ် ပၢဆှၢတၢ်ကမံးတံာ်, ယကဲထီၣ်ဒ်ပှၤပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤ 9 နံၣ်, 3 နံၣ်သၢဝီ 9 နံၣ်, မ့ၢ်ဒီးသရၣ်ဝါဒၢးဒ်သိးသိးလီၤ. သရၣ်ဝါဒၢးအဃိဒီး အဝဲဃီဒီး အသူၣ်စၢ်သးဘၣ်ဒီး တၢ်ဆူးတၢ်ဆါမၤတၢ်တကဘၣ်အိၣ်ဒီး တၢ်ပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤ ခံဂၤသရၣ်ဝါဒၢး, သရၣ်ဝါဒၢးအီၤခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. ယဲဃီယမၤတ့ၢ်ကျိၣ်စ့တၢ်စုလီၢ်ခီၣ်ခိၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် ဃုခါ, တၢ်မၤဂ့ၤမၤစၢၤ college ကၠိတီၢ်မး, တၢ်သိၣ်တီၢ်ဘှီတီၢ်, တၢ်မၤဘိၣ်မၤတီၢ်, ဒီးတၢ် တခါတခါအိၣ်ဝဲဒၣ်ဃုခါမး ယဝဲၤကျိၤန့ၣ်, ယမၤ 3 နံၣ်ဝံၤလီၤ ယတဲအီၤ ယကအိၣ်ဘှံးမၤဝဲဒၣ်, တဲဒၣ် သရၣ်ဝါဒၢးအီၤ တဲ နမ့ၢ်လဲၤလၢ နိုင်ငံခြား ဒီး ပကပျဲနၤ, မ့ၢ်အိၣ်ကထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤဒီး နဘၣ်မၤလီၤဒီး, နဘၣ်ဆဲးမၤလီၤဒီး, ဒီးယဘၣ် တဘျီယတတဲအါဘၣ် ယမၤလီၤ, လီၤသရၣ်ဘံဘ့ၣ်လူၤဃီ, သရၣ်ဘံဘ့ၣ်လူၤဃီတဲ တၢ်ပတအိၣ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဘၣ်, သရၣ်ဘံဘ့ၣ်လူၤ တၢ်မၤဒ်သိး တဖုသ့ၣ်ကိၣ်တုၤလၢအသံတစုဒီး, ဘျီယ တတဲအီၤတဲ, လီၤသရၣ်မနၤဒိၣ်အီၤတဲ အဝဲဒၣ်မၤတၢ်ဒ်အဂ့ၤခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ, တၢ်ကီတၢ်ခဲတအိၣ်နီတမံၤဘၣ်, အဝဲ တၢ်မၤသးတဂၤတၢ်လီၤဒီး ယမၤလီၤ ယမၤတုၤလၢမုၢ်ဆါတနံၤ, ယဘီလၢယဲယတဲမးန့ၣ်, ယတဲတၢ်န့ၣ် ယမၤဘၣ်ထွဲလိာ်သးဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤဒီး, ယဘၣ်ကဲခိၣ်ကဲနၢ်ဒီး ယဘၣ်ကတိၤတၢ်လီၤမး, ယဘၣ်လဲၤလၢညါလီၤမး, တဲဒၣ်ဒူဒူတဲတၢ်တီတီလီၤန့ၣ်, ယဲဃီဒီးယတမၤလၢ ယပာ်ဝဲသးဒ်ဒီး, တၢ်လၢလံာ်စီဆှံပူၤဒီး ပှၤလၢဖီၣ်ထီၣ်ထဲးဘိဒီး ကွၢ်က့ၤလီၢ်ခံန့ၣ် တကြၢးဒီးယၤဘၣ်, ယဖီၣ်ထဲးဘိလီၤ ယဖီၣ်မၤမၤလီၤ ထဲးဘိ ထဲးဘိ, ပှၤထူစံး ပှၤကွၢ်ထဲးဘိဘၣ်, ပှၤလၢဖီၣ်ထီၣ်ထဲးဘိဒီး ကွၢ်က့ၤလီၢ်ခံန့ၣ် တကြၢးဒီးယၤဘၣ်, တၢ်မၤသးန့ၣ်လီၤဒီး ဖီၣ်ထီၣ်ထဲးဘိဖီၣ်လီၤ, ဖီၣ်ထီၣ်ယွၤတၢ်မၤဒီး လၢသးလီၤတံၢ်လီၤဆဲး စးထီၣ်လၢ 1999 န့ၣ်, ပိာ်မုၣ်ကရၢကရိတၢ်ဖံးတၢ်မၤ ယဖးဝဲတၢ် ယမ့ၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ် ယကွၢ်တၢ်ဝဲသ့ၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤရဲန့ၣ် လီၤတံၢ်တက့ၢ်, မ့မ့ၢ်လၢကရၢကရိဂၤအံၤ ယကွၢ်က့ၤ ယဘါတၢ်ဒ်န့ၣ် မ့ၢ်န့ၣ် စးထီၣ်လၢဖဲလဲၣ်နံၣ်ဒီး အဖုစးထီၣ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢ ခွံဆၢ ကမျၢၢ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်မးပူၤ, ကဘၣ်လၢနံၣ်ဖဲလဲၣ်ဃီလဲၣ်ပူၤ? လၢယလဲၤထီၣ်ခွံဆၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်, ခွံဆၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢယလဲၤမ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်လၢ 2010 နံၣ်, ပြည်ဦးလွင် မဲာ်မၠိန့ၣ် ပြည်ဦးလွင် မ့ၢ်တဘျီ ကိးမုၢ်နံၤတုၤလၢ ဆိကမိၣ်ယကလဲၤတုၤကီၢ်ပယီၤ ခံဆံမ့ၢ်ပှဲၤဘၣ်ဒီး ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်ကိးကယၤ ကိးကယၤ, နမ့ၢ်တကိးကယၤ ယကကဲဒၣ်ရဲၣ်လီၤ ယဘါထုကဖၣ်ယတၢ်, ဒီးကစၢ်တၢ်မ့ၢ်လဲၣ် နဘၣ်မၤတၢ်သကလးလၢ ပြည်ဦးလွင် ကဒဲဂၤန့ၣ်, ပြည်ဦးလွင် 2010 ခါ, 2009 ဟီလီၤဘၣ်လၢကီၢ် ကဲကဲဘၣ်, ကဲကဲ အဖုထီၣ်အတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် တုၤလၢ 2019 န့ၣ် ပှၤမၤလၢဝ့ၢ်တကူၣ်ဖဲန့ၣ်နီၤ ပူၤနီၤ အဝဲတုၤဒံးနီၤ 2019 ကမျၢၢ်ခၢၣ်စးမးပူၤ လၢ French ဘၢၣ်ရိခိၣ် ခဲအံၤ တၢ်ဃီဒီးမ့ၢ်လဲၤဃီန့ၣ် ပတၢ်လဲၤ ပလဲၤတကီၢ်ပယီၤတၢ်ဃီယတဲနီၤ ယကတဲလၢအစံးလဲၣ် ယတဲသ့တၢ်, ပလဲၤလၢ ပြည်ဦးလွင် လီၤဒီး 2010 2010, 2011 အဝဲအိၣ်လၢအစံးလဲၣ် အိၣ်ဒၣ်ဝဲလၢ ခွံဆၢတၢ်ခီ ပတဲလၢနံၣ် 2010 န့ၣ် ပြည်ဦးလွင်, 2011 န့ၣ် ကတၢ်, 2012 န့ၣ် ပလီၤဘၣ်လၢတၢ်န့ၣ် ကီၢ်ဘျ့း, ကီၢ်တဝဲၢ်ဘျ့း. 2000 2012 လီၤဘၣ်လၢကီၢ်ဘျ့း. 2012 န့ၣ် လဲၤကီၢ်ဘျ့းန့ၣ် 2012. 2012 လီၤဘၣ်လၢကီၢ်ဖးပူၤ, ဖးပူၤလီၤ ပကဲသု ဝ့ၢ်တကူၣ်လီၤ. 2013 န့ၣ် ဝ့ၢ်တကူၣ်, 2013 ဝ့ၢ်တကူၣ်, 2014 န့ၣ် ကီၢ်ပသံ ကီၢ် ပြည်သာဝင်, ကီၢ် ပြည်သာဝင် လီၤ တီအူဃီန့ၣ် 2015 ဧါန့ၣ် 2014 တီအူ အိၣ်ဝဲဒၣ်ယတၢ်ကွဲးနီၤ, အိၣ်ဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့ အိၣ်ဝဲဒၣ် တီအူန့ၣ်, တီအူန့ၣ် အနီၣ်ဂံၢ်ဟီဒီး ခွံဆၢအနီၣ်ဂံၢ်ဟီဒီး ခွံ 89 န့ၣ်လီၤဒီး ကီၢ်တီအူလီၤလၢကီၢ်ကယၤမိၢ်ပှၢ်, ကယၤမိၢ်ပှၢ်, ကယၤမိၢ်ပှၢ်န့ၣ် 2010 န့ၣ် မဟုတ် ကီၢ်ကယၤမိၢ်ပှၢ်လီၤ ကယၤဖိ, ကယၤဖိလီၤ ပကိးတကူၣ်, ပကိးတကူၣ်လီၤဒီး ပကလဲၤလၢမံၤ, ပလဲၤမံၤ ပတဲလိာ်ပသးဝံၤလၢာ်လံ ပကတဲလိာ်ပသး ပကလဲၤလီၤ. ယမၢယဖိယကတဲာ်ကတီၤမီၢ်တီၢ်ကါ ပကလဲၤလီၤ. လီၤဒီး အဝဲသ့ၣ်အီၤတၢ်ဆူးတၢ်ဆဲးလီၤ တၢ်တသ့ဘျီ ပျီက့ၤသုဝဲတကူၣ် ခၢၣ်စးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်, ခၢၣ်စးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဝံၤ, ခၢၣ်စးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လီၤ လီၢ်ခံလီၤဒီး တဲကလီၤဘၣ်ဖဲလၢတဝဲၢ်ဧါ, ကလီၤဘၣ်လၢတဝဲၢ်က့ၤသီလီၤ ဘၣ်ဆၣ်ဒီး တၢ်ဆူးတၢ်ဆဲးတၢ်တကဲထီၣ်လီၤ. မၤဝံၤက့ၤလီၤမး, မၤက့ၤတုၤဘၣ်ဆၣ်ဒီး ယဲဟီဒီး ယမၤယီယလီၤဒီး တၢ်ပတခူဆဲးဆဲးမၤတၢ်ဒီး ယတၢ်ကိးမုၢ်နံၤဒဲးလီၤ. အကဲဘျုးလၢယဂီၢ် ယနၢ်ပၢၢ်အါထီၣ်တၢ်, ယနၢ်ပၢၢ် ယမ့ၢ်လၢယဟီပသိၣ်လိလံာ်စီဆှံ Bible study န့ၣ် ပတနၢ်ပၢၢ်စ့လၢယလီၤ. လီၢ်ခံလီၤ ပထီၣ်ထီၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လီၤဒီး ပသိၣ်လိပှၤနီၤ လၢ သရၣ်ဒိၣ်ဒီးတၢ်စ့ဆံးသိၣ်လိပှၤအိၣ်, သရၣ်ဒိၣ်ဒီးတၢ်စ့ဆံးသိၣ်လိတၢ်တဘျုးကဝဲသိၣ်အါတက့ၢ်လၢပှၤထွဲဒီးမုၣ်ကီၤလံၢ်, သရၣ်ဒိၣ်သးလီၤသု, သရၣ်ဒိၣ်ဆၣ်မုၢ်ထီၣ်န့ၣ်ဂ့ၤသိၣ်လိပှၤအိၣ်, သရၣ်မုၣ်ဒိၣ်တၢ်န့ၣ် စ့လၢၤ, သရၣ်ဆိကမိၣ်စ့လၢၤဝဲန့ၣ်, အဝဲန့ၣ်ဂ့ၤသိၣ်လိပှၤအိၣ်, ဒီးသရၣ်ဒိၣ်အိၣ်ဒံးတဂၤဒံး ဟီၣ်လ့ခၢၣ်ယၤ ကီၢ်ပသ့ၣ်ညါ အဝဲန့ၣ်သိၣ်လိပှၤ, အဝဲပသ့ၣ်ပနၢ်ပၢၢ်တၢ်အါထီၣ်အါထီၣ်လၢ ပသိၣ်လိအဝဲသ့ၣ် သု ဝဲသ့ၣ် ယမ့ၢ်လဲၤတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်တနံၣ်တကူ ယဲၢ်တနံၣ်တနံၣ်ပလဲၤလီၤန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးဟဲက့ၤဖးဖျါထီၣ် report, report ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် ကီၢ်ပံၤခံဆံ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤတကိးဒီး တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလီၤ. ဝဲဒၣ်ယလဲၤန့ၣ် ယမၤန့ၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ တၢ်သရီပတီၢ်, ယမၤန့ၢ်ခဲဆ့ ယဟဲက့ၤလီၤ ယဘၣ် သရၣ်ဒိၣ်ပှၤတၢ်ထံၣ်အီၤတဂၤတမံၤ, လၢယတဲယလဲၤဒီး ယလဲၤလၢကယၤဖိတနံၣ်လီၤ ယန့ၢ်တၢ်တခါအံၤ, တၢ်တခါအံၤလီၤဒီး ဖိဒိၣ်မုၣ်သရၣ်မုၣ်ကရံထၢၣ်ဒံးကီး အထၢလၢာ်လံ, အထၢၣ်တုၤဒံမီဆဲးန့ၣ် ကယၤမိၢ်ပှၢ်န့ၣ် အတၢ်လၢာ်ကတၢၢ်ဖဲန့ၣ် ကဲဒၣ်ပှၤပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤ ကတၢၢ်လီၤဒီး ပှၤဂၤထီၣ်က့ၤ. လီၤဒီးအဝဲ ဘျီယဟဲက့ၤလီၤဒီး ယကွၢ်တၢ်ဟီ ယတဲတၢ်တခါဒီး ယထံၣ်တၢ်ဝဲန့ၣ်, ပကြၢးမၤတၢ်ဝဲန့ၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးသ့အပျဲၢ်အခီၣ်, တၢ်မ့ၢ်ကီၢ်ဖဲလၢယိၤဟၣ် ဆၢဒိၣ် 13 ဒီး ဆၢဖိ 5 ဖဲန့ၣ်န့ၣ်, အဝဲကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးရၤလီၤထံဝဲလၢသရၣ်ဖိ, ရၤလီၤထံလၢပှၤလၢသ့အပျဲၢ်အခီၣ်, ထွါသူန့ၣ် တၢ်ကံးညာ်လၢက့ၤဒီးယီၢ်ဒ့နီၤ. ဒီးလၢကဆၢဖိ 14 ခီန့ၣ် ယစ့ဂ့ၤန့ၢ်သုခီၣ်ဒီး သုဝဲသုသ့ၣ်ဂ့ၤလၢသုစ့ဂ့ၤလိာ် သကိးသကိးသုခီၣ်အိၣ်ဖဲ, ဒီးဘျီဒီး ယထံၣ်တၢ်ဟီ ယဲက့ၤတဆဲးလီၤ, အဝဲတလဲၤဒီး တဆဲးလီၤဖိ ဟါခီ ယဲက့ၤတဆဲးလီၤဖိ, ယတဲဖိဒိၣ်မုၣ်သရၣ်မုၣ်ဒိၣ် အဲၣ်ဒိးသံကွၢ်နၤတၢ်, တၢ်တခါယအဲၣ်ဒိးမၤဒ်န့ၣ် ပဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်, မ့ၢ်ဘၣ်ယအဲၣ်ဒိးမၤဒ်န့ၣ်. အဝဲတဲဒၣ် တၢ်တခါန့ၣ်ဒီး သးနၢ်ဟူလၢလံာ်စီဆှံကၠိန့ၣ် သးနၢ်ဟူဝဲ သထံၣ်အီၤနၢ်ဟူလီၤမး, လၢလံာ်စီဆှံတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢသးတနၢ်ဟူဘၣ်ဒီး, ဒီးလီၤဝဲသံကွၢ်ကဒါလၢယၤ, တဲဝဲန့ၣ်နသးကမၤဒ်လဲၣ်, တဲဝဲန့ၣ်နသးသံကွၢ်လၢယၤ နဲနသးကမၤဒ်လဲၣ်. ယတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဂီၢ်ဒိၣ်န့ၣ်, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢယဟီကရိၣ်နွံကရိၣ် ခဲဂီၤကရိၣ် ခံကရိၣ်, ကရိၣ်အိၣ်ဒၣ်ဃုကရိၣ်, ကရိၣ်ဃုကရိၣ် ဒီးကရိၣ်ခိၣ်ဃုဂၤ, ကရိၣ်သရၣ်ဃုဂၤ, 12 ဂၤ ဒီးကစၢ်ခရံာ်အပျဲၢ် ပကဘူၣ်ယၢၤဘါယၢၤတၢ်, ပကသိၣ်လိအီၤလံာ်စီဆှံမနုၤဒီး ဘူၣ်ယၢၤဒီး ပကသ့န့ၢ်အခီၣ်. အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်မၤတၢ်လၢအဂ့ၤလၢာ်ဘျီလၢာ်ဆၢကတီၢ်, ဒီးအဝဲတဲဆၢကယၤ, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်မ့ၢ်အၢၣ်လီၤဒီးမၤန့ၣ်, တၢ်ဟဲဘၣ်တၢ်ဖဲတဘျီ ဝဲသးကတဲဘၣ် ယသးဖဲနီၤ, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်မ့ၢ်အၢၣ်လီၤဒီးမၤ. တဘျီယသံကွၢ်ကရိၣ်ခိၣ်ကရိၣ်သရၣ်ဒီးအၢၣ်လီၤဝဲ, တဲတၢ်ဝဲန့ၣ်ဂ့ၤ တၢ်ဝဲန့ၣ်ဂ့ၤ. ဒီးလီၤယတဲအီၤတဂၤတဂၤဘျီအၢၣ်လီၤတဲဒၣ်ဂ့ၤတၢ်ဝဲန့ၣ်. လီၤဒီးယတဲအီၤ ပဘၣ်သံကွၢ်လၢသရၣ်မနါဒိၣ်ဒံး, ပှၤမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဃီဒီးပသးအိၣ်လၢမၤသကိးတၢ်, လၢကဟံးယဲၢ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤ ကဟံးယဲၢ်ကလဲၤသ့ၣ်ညါကီးဘၣ်, ကဟံးယဲၢ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤ တမ့ၢ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤဖိဘၣ်, တၢ်ဖိဖးဒိၣ်အကီၢ်ဘ့ၣ် 20 တၢ်ဖံးတၢ်, ဒီးကီၢ်တဘ့ၣ်ဘ့ၣ်ဟဲထီၣ်ဟီၣ်ခိၣ်နၢ်နၢ်ဂ့ၤန့ၣ် ယတဲဘၣ်လၢ ပတဲသရၣ်ဒိၣ်ဒုးအ့ၣ်ပှ့ၤ လၢကီၢ်ဖးအမီၢ်လၢ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ကဲထီၣ်ဆိကတၢၢ်န့ၣ် ဖးအမီၢ်လၢပျဲၢ်လီၤ. အဆိကတၢၢ်လီၤ. လၢခံမး ဟဲက့ၤကဲထီၣ်သုဝ့ၢ်တကူၣ် မနုၤသုကီၢ်ပသ့ၣ်မီၤ အဆိကတၢၢ်ကီၢ် တၢ်ခီညါသရၣ်ယူတၢ်သးလၢအိၣ်လီၤဖဲမီၢ်လၢပျဲၢ်ဖဲန့ၣ်ဒီး အတၢ်ကကဲထီၣ်ဆိကတၢၢ်န့ၣ် အဝဲတၢ်ဟီဟဲသးဒ်န့ၣ် အဃိန့ၣ် ဒီးပလဲၤလၢကီၢ်ဖးအမီၢ်လၢပျဲၢ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်လၢပဘူၣ်ထီၣ်ဘါတၢ် ယလဲၤလၢယဖိအိၣ်တၢ်ဘၣ်မၤကိးကိးဂၤဒဲးလီၤမီၢ်, ဘျီဒီးပမၤဘျီဒီးပဟး မၤဘျီဒီး အဝဲသ့ၣ်တထံၣ်တဘျီ အဲၣ်ဒိးဒိဂၤတၢ်ဂီၤဒီးပှၤ လၢကမ့ၢ်ခိၣ်နၢ်သးပှၢ်တဖုတဖု ပဟဲက့ၤလံ မ့ၢ်ဟဲကိးဂၤပှၤဟဲဒိအီၤတၢ်ဂီၤ ယဒိဝဲဘၣ်သး အဝဲကပာ်ဝဲလၢအအိၣ်လီၤ ပတဲဝဲသရၣ်ဒိၣ်ယွၤဒုးဘိ ဒိဝဲပှၤဖုတဂၤန့ၣ် အဝဲကွဲးလၢလီၤတ့ၢ်လၢကတၢၢ်ဝဲ ဖုခံဂၤအံၤဒီး ဟ့ၣ်ပှၤတၢ်မၤလိအါစ့လီၤ. ဒီးယမၤန့ၢ်တၢ်မၤလိလၢဖုဂၤအိၣ်ခံဂၤအိၣ်အါစ့လီၤ. အဃိဒီးယမၤဘၣ် အဝဲတဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်ဒီး ပကူဝဲတခါန့ၣ် ကမၤလၤကပီၤဝဲပၢ်မုၢ်နံၤန့ၣ် သရၣ်မုၣ်ဖီလိလူၤဟဲကိးဝဲဒၣ်, ယတဲအီၤဒီး ယကလဲၤမၢ်ဧၢ, ပိာ်မုၣ်ကရၢတၢ်မုၢ်ဃုနံၤမၢ်, သးကမၤလၤကပီၤပၢ်ဒီး ခံဂၤဒဲးတဲဒၣ်, အနီၢ်ပၢ်ကိးဂၤဒဲးလီၤမၢ်, ပၢ်မၤကိးဂၤဒဲး, ပၢ်အိၣ်လၢကယၤကယၤဒီး ပၢ်မၤကိးဂၤဒီး လဲၤလီၤဒီး တဲသးကမၤလၤကပီၤပၢ်လၢ အဝဲကကျဲၤပာ်ဒ်လဲၣ်, သရၣ်မုၣ်, သရၣ်မုၣ် တဲမၢ် သရၣ်မုၣ်ဆဲန့ၣ် နတၢ်သ့တၢ်ကျဲၤလီၤဝဲန့ၣ်, အဝဲကတဲဒၣ် မၤဒ်အံၤဒ်အံၤဒီး ပၢ်န့ၣ်ဘၣ်မၤဒီး လီၤ ကွဲကွဲလီၤ ကွဲကွဲလီၤ. တဲဒၣ် ပလီၤဆီဒၣ်လၢပတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤ, ပလီၤဆီဒၣ်လၢပတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤန့ၣ် ပၢ်လုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်ဝဲခံဂၤ, ဂဲၤမၤမူဒါလၢလၢပှဲၤပှဲၤ, ဂဲၤလၢပဂဲၤကွၢ်လိအီၤဒီး ဝဲဒၣ် ကိးဝဲဒၣ် ပတံသးပှၢ်, ပတံသးပှၢ်မုၢ်ထူဒီး ပတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ပှၤပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤ ပဒိၣ်စၢ်ဝီၤမုၢ်ဒီး အဝဲခံဂၤန့ၣ် မၤမူဒါလၢလၢပှဲၤပှဲၤန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်ပိာ်မုၣ်ကရၢကရိ ပအဲၣ်ဒိးမၤလၤကပီၤ, မ့ၢ်လၢအကြၢးဒီးတၢ်လၤကပီၤအဃိ ပအဲၣ်ဒိးမၤလၤကပီၤ. အဝဲမၤလီၤဒီးမၤလၤကပီၤ ပလဲၤထီၣ်လၢတၢ်ဖီခိၣ် ကတိၤဒိၣ်ဖိ ယမၤလၤကပီၤဖီန့ၣ် တၢ်မနုၤတၢ်အါအါဂီၢ်ဂီၢ် တၢ်လၢကစၢ်ယွၤတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤလီၤမၢ်, တၢ်ဟးတမၤနီၢ်ကီၢ်ဟဲပၢၢ်ထီၣ်လီၤ, နမၤပိာ်ပှဲၤပိာ်ပှဲၤတညီဘၣ်. ယဲယသီလၢဟံၣ် ယကဖးဘါယဖိဒီး ဖဲမုၢ်ဆါခီတၢ် 10 န့ၣ် ယဘါယတၢ်တယဲအိၣ်ပှဲၤန့ၣ်မၢ်, မုၢ်နံၤဂၤဟီဒီး ပဘါလၢဟါခီဟါခီ ဂီၤခီဒီး ဂီၤခီယဘါတၢ်တခါ လၢဖဲယကဟံးန့ၢ်တၢ်အီၣ်ဖျီလီၤ ယဘါထုကဖၣ်ထီလီၤ, ယဖိယလံၤကိးဂၤဒီး တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်ဒီး ယဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ခိၣ်နၢ်ကွ့ကၢၢ်ဒီး မူဒါဒိၣ်ကတၢၢ်လီၤ, ကီၢ်ဘ့ၣ် 20 ကဘၣ်မၤတၢ်ဒီး တညီဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ကဘၣ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ အိၣ်ဒီးတၢ်ပှဲၤဒီးတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါဒီး ပဘါထုကဖၣ်တၢ်ဒ်န့ၣ်လီၤမၢ်. အဃိန့ၣ် တၢ်မၤတၢ်ခါန့ၣ် ကါဒီးမၤလီၤဒီးမၤတုၤလၢကမၤပိာ်ပှဲၤပိာ်ပှဲၤ မၤလီၤဖုဖံညီညီဒီး တၢ်ကဲထီၣ်လိၣ်ထီၣ်တအိၣ်ဘၣ်, တၢ်ဃီဒီး ဝဲပတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးအီၤဒ်န့ၣ်, အဃိန့ၣ် ယမၤတၢ်န့ၣ် ကတဲလီၤလၢတၢ်န့ၣ်လီၤ. ယဲဒၣ်ယအဲၣ်ဒိးလၢသုကအိၣ်ဆူၣ်ချ့ယဲ, ယတဲယတလီၢ်ကီက့ၤ ယသရၣ်ဒိၣ်, သရၣ်ဒိၣ်ဒီးတၢ်ချံန့ၣ်ဒီး ဖိဒိၣ်မုၣ်ကီကီၣ်ထိက့ၤ အဝဲကမၤတကိးဒၣ်အဂ့ၤကတၢၢ်လီၤ, မၤတလီၢ်ကီလီၤန့ၣ်ဒီး ပဘၣ်ဘူးတကတၢၢ်ဒီး အဝဲတအိၣ်လၢၤဒီး တသူၣ်ဘၣ်ဒိသးဘၣ်ဒိနာ်က့ဒီး ယဃ့ဘါထုကဖၣ်လၢအဖိလံၤဂီၢ်လီၤ. ယမၤတဘၣ်အီၤ တၢ်ဆၢကတီၢ်ဟဲသး, တၢ်ဆူးတၢ်ဆါအၢသီဒီး ကွ့ကဲၢ်ပိာ်မုၣ်ကရၢဖိတၢ်အိၣ်တခါ တဂ့ၤဘၣ်. တၢ်လီၤပျံၤဒိၣ်ကတၢၢ်န့ၣ် တၢ်မနုၤလဲၣ်, နဖးဘၣ်ယၤတၢ်ဝဲန့ၣ်, တၢ်လီၤပျံၤဒိၣ်ကတၢၢ်န့ၣ် ပှၤတနီၤနီၤသံဂၤ တၢ်လီၤပျံၤဒိၣ်ကတၢၢ် ပှၤတဲဆၢဂၤမီဂၤမီၤ, တၢ်လီၤပျံၤဒိၣ်ကတၢၢ်ဒ်ကမ့ၢ် တၢ်ဒုးတၢ်ယၤ တၢ်ဆူးတၢ်ဆါသံတဖၣ်လီၤ. ပှၤလၢသံကွၢ်တမ့ၢ်ဘၣ်, တၢ်လၢအလီၤပျံၤဒိၣ်ကတၢၢ်မ့ၢ်တၢ်လၢအအိၣ်လီၤဖးဒီးကစၢ်ယွၤ. နကွၢ်စီၤပၤၡလိၤမိၤ အမံၤဟးဂီၤလံ, အိၣ်လီၤဖးဒီးကစၢ် မံၤဟးဂီၤလံ, မံၤဟးဂီၤ နပျံၤနာ်က့ဒ်လဲၣ်လဲၣ် တကဲထီၣ်လၢၤ. လီၤဒီး စီၤၡံၣ်ၡိၣ် ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်အီၤဂံၢ်ဘါလၢလၢပှဲၤပှဲၤ, လၢအမ့ၢ်လၢပှၤသူခိၣ်မုၣ်တဂၤဒီး သံဒ်သိး ဆီဖိကီၢ်ဖိသံလီၤ. စီၤပၤနဘူၤခၣ်န့စၢ် စီၤပၤဖးဒိၣ်တဂၤ ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤခူဝဲၢ်ဘီမုၢ်လီၤဘီလီၤမုၢ်ဘၣ်, တဲဝဲတၢ်ဝဲ သးတၢ်ဒီးသးကစၢ်လီၤဒီး ဂဲၤလီၤအဆူၣ်ထီၣ် ဆူၣ်ဘ့ၣ်ထီၣ်အလီၢ်လၢတၢ်ပျီ, ဝဲၢ်ဖီအိၣ်လီၤဖးဒီးကစၢ် အဝဲဒ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဝဲန့ၣ် ရ့ဒိၣ်ဘၣ်ကဲပူၤဒီးယွၤ